Dua kali aja lo. Ada. Kami lagi latihan terbangan. Nah. Nah, guys, nah, jadi batur aja orang tuh naikan kah? Naikan di awal. Barasih mau mana? Dalam, nah, barasih mau ulun, nah. Ulun banom, handak masuk Nanang Galuh. Oh, iya, iya, iya. Nanang Galuh Tala. Iya, iya, iya. Nah, jadi ulun lawan Abang Sam lawan Apa nih? Adit. Adit. Adit Bramasta. Anak buah ulun jua. Oh. Tagal tuha inya. Anak buahnya. Inilah mereng-merengnya nih, pemerengnya nih. Sama lah ya tuh. Iyalah. Nah, jadi di sini buhan ulun mempersiapkan materi gasan kena misalnya diundang orang ke acara pengantinan. Iya. Batasmiah atau apa, yang penting diundang orang, hajar terus. Asal jangan acara kematian. Nah, mun kematian jangan. Mati buhan ulun hidup pulang, kan, itu jenazahnya lain pulang kena. Iya. Kalau pina bangun dangar madihin, alih pulang. Nah, jadi lawan Adit. Nah, Adit ini niatnya handak mengganti gandang, jar. Nah. Oh. Dengarkan bunyinya. Bunyinya, nah, kayak apa? Testing. Ya Allah. Masya Allah. Jadi Merusak mikrofon. Ada dapat anu sudah semalam tuh. Iya, itulah. Iya, itulah. Jadi handak berganti kulit. Kulitnya ja pang, kada nukar hanyar. Iya. Nukar hanyar larang. Ya lo, Bang? Eh, iya. Nah. Iya. Jadi di sini bebila buhan pian hendak mengundang kami. Pasti ngomongin nanti dia pakai tahu. Call me, call me. Iya. Ulun banom nah. Bungas. Jadi handak nomor WA ulun bisa jua. Ya, berdua ini chemistry-nya alhamdulillah sudah mulai kelihatan. Jadi kita kada menyangka, ya kan. Ya, alhamdulillah lah. Sudah dapat tandem baru kita. Jadi Riski Fadilah dan juga Ulun Adit. Dua. Siapa, Dit? Perasaannya awal bemadihin, Dit? Perasaannya campur aduk, Bang. Oh, campur aduk. Yang pertama tuh senang, uyuh. Sangka aku nasi yang kau diaduk ya. Rasanya. Perasaan. Riski, Bang, siapa lagi? Awal. Mun ulun, alhamdulillah, kayak apa yo lah. Dasar, dasar rejeki pang, anggapannya ulun nang kada bisa bemadihin jadi bisa bemadihin. Nah, iya. Dasar bujur, wah, wah banar madihin nih. Semakin ulun masuk ke anggapannya seni, semakin, semakin dalam ulun, bah, semakin wah, seni itu kada itu aja, kada sekata orang tuh yang paling terkenal kan tari. Seni itu tari, ini itu, padahal di dalamnya masih banyak, masih banyak yang harus dipelajari. Dan satu ya, kalau dengan seni itu apa aja bisa berharga, ya kan. Nah, iya. Tanah liat asal. Oh, jadi seni. Mah diolah seni jadinya bagus. Iya. Bambu. Mau ulun nah, bujur. Bambu nang asalnya kada berharga, ketika bambu itu diolah jadi seni, dibuka bangku atau apa jadi berharga. Iya. Tapi karena ngerti, tapi ngerti tuh. Apa? Tempat seninya di mana? Tempat seni. Grupnya. Tahu am nih, tapi mana kah? Jadi seni itu ya orang tuh mahal. Oh, iya. Karena kada sembarang orang bisa seni. Iya, iya. Dan orang-orang aja yang mau seni nih. Ya Allah, Bang. Iya, iyalah. Oh iya, kalau aja. Nah, jadi buhan pian hendak belajar madihin kena lawan ulun. Agak bener lah, oh, inilah aja pemirsa, ini sedikit daripada broadcast kami. Insya Allah kena akan menghibur warga Panyipatan dan juga sekitarnya. Selamat bertemu kembali di Sangkakala Group Tanah Laut. Bagi buhan pian yang hendak mengundang buhan ulun, bisa hubungi 081338159811.